Kuira, ne ko riwéya Alberta. Ne ko mi ruyéma chu riká niwa batáli. Batáli ko niwalíwa shunú pakéa, pe okwá bikiá rawé riwéka ba'wéchi. A'lí ko ku machibúwa. A'lí ko biléana alí muchuwába kostálchi o biléana shikóchi ma. E'népa biá 'ya, kíti bujá, kíti nalí a'wiméa. A'lí échi jónsa ko ra'lána uchába ma a'lá a'wílachi. A'lí ko ra'lána uchása pe bilé rawé ma batúba. Ma wasépa. A'lí wasésa ko machibúba. A'lí ko ma machibúsa ko shipéchipa. A'lí ko ro'ába shikolíchi, kíti ronoméa. Ronosá ko ma pe okwá bikiá rawé shimérupa, kíti a'lá níma échi batáli. A'lí ko ya shiné achépo bashiáwi. A'lí ko échi bashiáwi achésa póliká manába, kíti a'lá rikútam níma. Ke rikútam kére ma shiné rikáchi ni, shiné mala ke a'lá shimíro, shiné ma choyéna.